Amo. We're out in the bush near his house, near Tring, and he's going to talk about how they make a garamut. Beghi wub yembe bidiny kin, beghi wub te pugri yembe bidiny. Muq te beghi man pata pe wub pap. Asi beghi man pata segi, beghi mame wet pe wub map. Di gawo map pre kin te, mame wet pe gawo map pre. Di muq beghi, wemi mandi, wemi ne gimbo, anak mor se man pata se beghi man pata pe wub pap. Kuru bata kin se beghi dang bat sawo yembe bidiny. Muq tende wub gawo bab. Di pa fo pini nari putungu yuwon. Te di pre. Nari yuwon segi te beghi umnene gawo bab pa fo. Sabi bidig soso otiwo ni nari yuwon. Te di pari yembe omone te prene. Ulu beghi pugri yembe bad. Di ninge fai ni tagi ni man so ni greng nganye on lind. Te ni wase mawre ngamo mawo so pre yo wase mawre, wase fuj mawre, di wase sabi minding. Oti anak mana gawo bulu so bulu sabi minding kring ma pre ndon di sori. Di otiwo man pata pe wase rangi te fa man so te, te ni wa wa ma mo mo mo. Di oti wub ni ra ano te pugri. Ni nari kin te yuwon. Te ni mari ka wub te yem ni yembe pre. Di ni chubai mat yembe. Freddy, meli mo wenu wute ngamram. Wute mati, te ni kati wub mamb, simbe mand, o wute te kin mati. Di ni wub te mutungu mandi, mandi nambu dar mat, angam te mutungu, o nganyene wuti te nati. O mai ninge rise, te di ni wub mamb wute ngamram, ni mai ninge nambu se brequ brequne wo. Di ni wub ne mutungu di mandi te wand yuwon kin, wand brequ kin, yeng kin wand te ni wub ne te simbe di, o beghi pari fi yom mandi, ti mandi mari, yeng mand. Be wute se di wub mamb brequ brequne wo ni mari. Di wub mamb mandi di mandi nganyene te yeng mand di wub ni simbe rind di wute ne mamb te yeng wundi. Yeng mand di mandi yeng mand. Di wuye wundi te ni wuye wub mamb. Te wub ni ni kin kin. Ba mar kin te du te ni nembi, be wute ba gen nembi di ni ne mamb te imbo yembe te kin. Mai te kin. Lu nge wub kin wand te ne. Dapur wan, so. Bai yang bai wan, kus. Set. Pati, mau kami di belakang, ya. Ya, be te. Gawo bab ya, bulu, ya, ber. Pa fo e korso. Wa, fuj, pa badi, pa fo, fo, fo. Omo pa orso. Di si pa ora pa telwi. Me pa orso pre, mo ne pa fo. Fo, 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 fo. Ni. Prene brik di. Wer nan. Te pugri. Te pugri len kin. Muq nge si kawo re tu itap. Taq te. Mune ven nase. Muq pugri si kare wani bu ane yo mune ne kawo ko. Mune kawo ko pugri kawo ko tedi. Tedi nge mo kawo ko kon pre. Di sanga pe unene. Sanga pe te anai bubur. Di sanga pe gri unene. Pa gar gar ko ko. Musoq belin, o pugri ne pugri so belin. Di fi kin te tungu. Ni nari kin te yuwon. Te muq di pre. Te sei ni rara to ona. Ni pugri. Yembe gad. Yembe jumbi nganye. Jumbi nganye. Yembe jumbi. Mundi, okay, muq teka neng kuan, teka neng. Teka sa inem sa baga, wute ngam kram, teka tui. Teka sa inem, nge wute ngam kram mandi. Do ne tende wandi. Te nge wute ngam kram. Wute nge yigat ngo brequ brequ wandi. Te wub te kinne wub. Muq di nge yeng wub ne wute yeng mand. Wute beghi mo ombre di nambu. Nge di ne ka wute mandi yeng mand. Nge ga wub kin se jimri nge wute ngam kram brequ brequ mandi, nge wo mandi. Taq pre. Yeng wub gab soso pre, nge wute ngam kram brequ brequ wandi, brequ brequ wandi. Te nge pugri wub pe pugri simbe gad. Di wute beghi ni mutungu ne mamb mai se brequ brequ opo. Taq pre. Wow. Now he's going to do another, use a call in the garamut. Wuye wub te pugri bab. Taq pre. Te wuye wub. Be yabe te wuye wute. Wuye me uge. Wuye wundi wundi so di wub mamb. Ni simbe mand nu tuene wuye yamba guru wuye wundi kin te nu wub te tungu di nu. Wuye abe. Kwe wa fuse kin te te wi di nginy yenu. Be wuye ni fas fas mel bare tu wuse. Di pugri buni yiwany te ni wub mamb. Simbe mand te di. Di wuti ni yiwany te ni tungu di ni wuye mane wuye wundi segi. Taq te ne. So, telephone ning wand god. Okay, okay, wub pe be. July 9. Be asi beghi wand pi sondi kin te wub pe wand pi sondi. Ni wute ne wub ni mutungu te ne mamb po mai te kin ti etendel se. Di ninge mandi mo te nganyene mai te kin se te wub te be telephone kin pugri, shumba mobile kin pugri. Ten pe wand pi sori ndi di wute ninge ni mari te nganye segi oto kene ninge mari mari di muq oni bu nganye lar fa morne o nganyene wub te mamb bu te beghi ne bab te pugri kin wub mamb di nganyene te pugri. Nganyene te wute mandi te di yeng mand pugri kin pugri wub te be. Be wand pi sori ndi kin imbo ur. Be mi ente wand ni te telephone kin pugri. Te wub ni wand te. Okay. Di wub bis. Wub bis. Nen te nge asine be ba chwe kowo nase. Kowo nase di nen te ni kin klen re te ni kin stori pe wub bis. Nen te nge mo yining klen pe te nen wub bis. Nen te nen stori kin. Nge wau Norbert ning stori nen te te kin stori kin tam te wub bis te nen. Ne pugri kin si ur te bu nge so nyi gadi mbole ni. Nen te ni wub bis. Nen wub nganye. Ibra. Okay. Aye te. Nen te wub kwami. Nen nase te ni. Oto fi nari kin te wub nganye pugri nari. Oto wub nganye nari te ni pugri nari. Muq nen ni omo segi ne pugri nari kin te. Te ni wub sound controlim nari kin ati pugri kin ko bar. Nen mi ni ni sound wankain wi nen ne pugri nari te, te wub te ni tiq nen nase. Ni nari kwami ne nari te ni kwami be te pugri kin ni kwami nase. Taq pre.